Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Omuso dödögu, tola ufalukhaisi ami zui ba lala halöŵö Basöbasö Dödö ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias. Fatua lö tabaso ba tangerönusi daroma li Lowalangi, mangandrö ita. Masuno döimö Ama Lowalangima, ma'andrö saohagölö, no öbe'e khöma wa'abölö, öbe'e khöma göi wa'atuatua, irege tola mababaya ngawalö halöŵöma. Ba iada'e omasi ndra'aga So'aya mangerönusi daroma liu, ena'ö tobali göi sanuturu lala khöma, ena'ö tola itugu sökhi ndra'aga ba wangai halöŵöma. Ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso mangandröga, ya'aduhu. Ira talifusö ni'omasi'ö, si tobali angerönuada ma'ökhö, si no mufa'anö ba mbuku Renungan Wasiat, tehalö moroi ba zura Halöŵö Zinenge faza 6, ngawua si 8 irugi si 15. Si tobali tuho, ya'ia da'ö fa'atuatua si oroi Geheha. Sia'a ni'angerönusida ba ngawua si 10, imane ba da'ö, ba tebai lalaŵa wa'atuatua andrö awö Geheha khönia ba wahuhuosa. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, me ba mböröta ihalö halöŵönia Bapak Joko Widodo tobali Presiden Indonesia, ba oya göi si lö omasi khönia, oya zi fatuwu, ba oya li si lö sökhi, so zango'aya, ba so göi zoböbögö si lö duhu. Ba hiza me ilau zi lö hedehede Bapak Jokowi, ba arara ba ahono manö. Lamane ba khöda, "Atage ia ibato." Na lö tafalaŵalaŵa, ba ahono manö sa dania. Da'e zalua khö Sitefano, niha sabölö famati, si no mutuyu ba wangai halöŵö wondrorogö niha si numana. Me oya gila'ilania ba tandra nilaunia ba ato zi fatuwu, si mane modumania ono zekola Libertini. La'ondrasi Sitefano, lalau fawuo khönia, ba hiza tebai lalaŵa wa'atuatua Sitefano awö Geheha khönia. Börö me fatuwu khöra, ba la'alui lala ba wamakiko halöŵö Sitefano. Ba lazi wa'afökhö dödöra khö Sitefano, ba la'o'ou niha sato, awö zatua, awö zangila amakhoita, ba lasöbi da'io Sitefano, la'ohe ia ba rafe sebua. Ba laböbögö khönia zi lö nilaunia. Lakaoni sofaya sanguma'ö, "Lö ibato-bato niha andre wangosiwawöi naha ni'amoni'ö andrö awö goroisa." Ba hiza lö nilau Sitefano da'ö. Ira talifusö ni'omasi'ö, tola manö alua khöda si mane zalua khö Sitefano. So manö niha göi si lö omasi khöda, si fatiu tödö khöda, ba böi alio mofönu ita. Ta'andrö khö Lowalangi, ena'ö Ibe'e khöda wa'ebolo dödö sebua ba fa'atuatua. Ena'ö fefu nilauda ba möi ba wanga'azökhi. Itolo ita So'aya, ya'aduhu. Mangandrö ita. He So'aya Lowalangima, ma'andrö saohagölö daroma limö si no ma'angerönusi, itaria alio mofönu ndra'aga, itaria göi ma'erö'ö ba dödöma wönu khö nawöma. Ma'andrö khöu So'aya, tolo ndra'aga ena'ö tola mafahaö ndra'aga ba wangefa'ö zala si so sala ba khöma. Ba tolo ndra'aga So'aya, be'e khöma wa'ebolo dödö, be'e khöma wa'atuatua, ena'ö fefu hadia ia zi lö sökhi zi falukha ndra'aga, ba tola göi, ba lö alio mofönu ndra'aga, lö alio awuwu göi wamatima, ba ena'ö göi oi masao'ö khöu, ba ena'ö Ya'ugö zanolo ya'aga, zame'e khöma fa'atuatua. Ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso mangandröga, ya'aduhu. Ya'ami ira talifusö, irugi da'ö angerönuada ma'ökhö, böi olifu ami wo subscribe, like, ba mifa'ema ba nawöda tanö bö'ö, ena'ö faoma tangerönusi daroma li andre. Ya'ahowu.